ทั้งเชียงอ่อนกันตำใจใส่ที่เดิมมียัตนาโชคพระเป็นเจ้าห้อบัน ตำที่เมืองเวสาลีพิก คนเมืองเวสาลีเขาเรียกว่าพี่หลอดหลานกันนั้นเขาก็เอาไปรถพี่หลอดหลานอย่างนี้อ่อนกันตำใจเลยพวกมนตรีห้อบันกว่า หลวงพ่อจะแผ่เมตตาให้ก่อน ให้ทุกคนน้อมรับเมตตานะ เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā, yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samo na vijjati kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo, ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena sadhavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena tadavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena tadavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena tadavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena tadavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Yānīdha bhūtāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma etena saccavajjena tadavo. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacāre sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāma, arahantaṃ sirasā namattha. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho. Sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāma, sammāsambuddhaṃ sirasā namattha. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāma, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namattha. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato. Sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāma, sugataṃ sirasā namattha. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū. Lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāma, lokaviduṃ sirasā namattha. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāma, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namattha. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāma, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namattha. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho. Buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma, buddhaṃ sirasā namattha. Aṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāma, bhagavantaṃ sirasā namattha. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. Evaṃ navahi guṇehi pākārehi cārehi. Imasmiṃ kāye imasmiṃ kāyūpacārena tadavo. Sabbabhayā sabbarogā sabba-antarā vinassantu, sabbalābhaṃ sabbadhanaṃ sabbamaṅgalaṃ sadā sukhī bhavantu vo. Uḷupati hari mattā paṅkajaṃ, paṭṭhakā hari hari ca, pahindaro piyasantaro narantaro, piṭṭhārajarahassāyujayasatarā, cintamaṇigo maṇikumāro kumāro tumharā, um tum leṅgajam jarāluṃ bhavantu vo jayamaṅgalaṃ, vo jayamaṅgalaṃ, vo jayamaṅgalaṃ. Sādhu sādhu sādhu. ย้อนส่งเมตตา